Шумбратада, кельгома ялгат, шумбраши, мокшень, эрзянь кельгома ломатть, конат эряйхть Москуса, Москуть ала. Пара валхт азондан тячиень Троицянь шиста. Троицянь шиста минь тячи тясотама, несак, Пензенскяй область, мокшень Даньшино велесотама. Тяса ётафтови оцю фестиваль Даньшино велеса, «Даньшино Фест», конань тиендьсы Николай Николаевич Пиксин и сонь брадоц, алят сембе. Вот. Тяса сон строясь, несак, целай веле эсь ярмаконзон лангс. Седи ётафттама фестиваль. И вот тяста, седи ваксста, минь тячиень шиня кучтама пара валхт сембе, кие эряй тоса. Тячи нинге тага фкя ила оцю ули, несак, День медицинского работника. А мон содаса, што тоса минь земляконеконь эса лама улихть, конат покодихть врач, доктор, тя ширеса, тя видеса. Синдеест тоже пара валхт азтама. Поздравляндасайне, конечна, тинь, ялгат, кельгома ялгат. Ну, аванятне тоса, мокшень аванятне минь, конат эряйхть Москуса, синь сембе лечиндайхть эсонок эсь вайгяльснон мархта, эсь пара ликснон мархта, эсь красотаснон мархта. Сембонди сюкпря, поздравления. Уледа шумбрат, пара мяль тейнть, шумбраши и, конечна, Мордовиять тясть юксне вестенге. Курок васедтяма, курок кармай улема тоса оцю «Шумбрат» ила сёксе шири, и мон арьсян, Москуста усктада сей концерт. Всё.